He tau mena kua fakatautonu aki ha mautolu a tau momoui. Kua fakakoloa aki a mautolu. Mo e tau momoui kua fafagu mai. Momoui ai a mautolu, mo e o fano mo e fakafekau ai a mautolu. Ke he tau magafaoa ha mautolu, ki loto he fakatufono, ke he tau lotu kehekehe, ke he tau maaga, mo e tau tagata oti kua takele ai ki loto he motu nei. Mo e tulou ko e Atua na e ke he haau a fakaalofa mai. Mailoga foki e mautolu ko e Atua ke he ha mautolu a tau momoui fakafekau. Ko mautolu ko e tau tagata lolelole a mautolu. He loga e tau mena ne kua fakafehagai mo mautolu. Ke he tau fifiliaga ha mautolu, po ke tau loto manamanatu ha mautolu, po ke tau kupu kua vagahau ai e mautolu. Nākai o tatai mo e haau a tau fakaakoaga. Ko e mena ia kua ole atu a mautolu ke he haau a fakaalofa, fakamagalo mai ki a mautolu. Ole atu a mautolu ma mautolu oti nei ko e Atua na e ki loto he fale nei. Mo e ha mautolu a tau amaamanakiaga ke he pogipogi ke hoko atu ke he fakakatoatoaaga. Fakalataha mai haau a agaaga mo e lagomatai mai ki a mautolu oti. Ke he takitaki he kautū, ko e matua Palemia mo e tau ikipule. Fakalataha mo mautolu e tau ekepule, kua hohoko mai ai ke he fonoaga. Pihia ni mo e takitakiaga he Fakatonu Fono, mo e tau ofisa gahua oti. Fakaalofa mai ko e Atua, lagomatai mai ki a mautolu. Hukui ha Niu Silani, haana nofo mai fakamua ke he mahani he fonoaga. Ole atu foki a mautolu ko e Atua, mailoga atu ke he haana moui fakafekau, ko e taha kotofa, motu ko Niu Silani ke he motu nei. Nākai nimo e mautolu ha mautolu a tau tagata, kua nonofo fano ai ke he tau maaga, tau magafaoa, tau fakafekauaga he fakatufono, mo e tau gahua fakalotu. Fakafofoga atu ki a lautolu oti ko e Atua na e, mo e leveki mo e takitaki a lautolu. Ke he aho katoa nei mo e tau mena oti kua fakafekau atu a lautolu ki ai. Ke he haau a tau fakafekau, mo e tau tagata oti mo e atuhau tupu hake he motu nei. Fakaalofa mo e takitaki, mo e lagomatai, mo e fakamonuina ki a lautolu oti. Ai noa foki ko e Atua ke manatu e mautolu tau matematekelea he lalolagi. Ka e mua atu ke he taha maaga lahi he motu ko Niu Silani ko Greymouth. Ke he tau magafaoa ha lautolu toko 29. Kua matematekelea ai ke he mahani he tau gahua kua tutupu fakalutukia ai. Ti nākai iloa e mautolu po ko lautolu. Tau mena kua lauia ai tau momoui ha lautolu ia. Ka ko e Atua na e, ko koe ni ko e Iki he fakamafanatiaga. Ko e Iki he tau mena oti. Lagomatai atu ke he tau momoui he tau magafaoa kua lauia ai ke he matematekelea nei. Pihia ni, tau matakainaga oti ke he maaga lahi ia, mo e motu katoa ko Niu Silani. Ha mautolu a tau loto manamanatu, fita ni he fakalataha atu ki a lautolu. Mo e tau mena oti nei, ko e Atua, kua fakaleo atu e mautolu, mo e tau mena kua galo ke he tau loto manamanatu ha mautolu. Tuku atu ki mua haau, ke lata mo e haau a fakaalofa mai, mo e haau a fifiliaga. Ha kua ole atu e tau mena oti nei, higoa fakatapu haau Iesu Keriso ko e ha mautolu a Iki, ko e ha mautolu a Fakamoui tukulagi. Amen. Amen. Ka e, sa tu fara tu kila. Kua fiafia lahi au he magaaho nei, ha ko e fono fakamua nei he lilifu ko e Komisina Nofo Mau ha Niu Silani ke he motu ko Niue, ke tuku atu ki a ia ma e higoa he Fono Ekepule e uiina ke hoko mai a ia ki loto he Fono Ekepule. Tuga ni ne ke muitua ke he tau fakatokatokaaga fono ha tautolu i loto he tohi fakaholoaga fono. Ki a lautolu ne nākai ko e tau tagata po ke tau ekepule i loto he Fono Ekepule nei. Ko e mena ia kua fiafia lahi au ke uiina atu ki a koe e lilifu, ke hū mai ki loto he poko Fono Ekepule, mo e nofo ai ke he haau a nofoa. Fakaalofa lahi atu ke he Fono Ekepule katoa ke he pogipogi, fakaalofa lahi atu ke he lilifu e Palemia mo e haau a Fono Ikipule, fakaalofa lahi atu ke he tau ekepule katoa, fakaalofa lahi atu ke he lilifu he Komisina Nofo Mau he Fakatufono Niu Silani ke he motu ko Niue. Kua fiafia lahi au ke tuku atu e tau fakaalofa lahi atu ki a koe, ke he haau a kotofa. Kua nofo mai ai ke he motu. Amaamanaki fakalahi ke mafola mo e mitaki e vahāloto gahua he haau a ofisa, haau a tau gahuaaga, ti pihia ni mo e fakatufono he kautū, mo e pihia foki ni mo e Fono Ekepule. Ko e mena ia kua fiafia lahi au ke tuku atu e tau fakaalofa ia mo e ki a koe e Lilifu, mo e amaamanaki fakalahi ke liogi ke he Atua, ke fakamonuina he Atua haau a kotofa kua nofo mai ai ke he motu, fakaaue lahi. Tuku atu foki e tau fakaalofa ke he motu kua fanogonogo mai ke he pogipogi. Ti pihia foki ni e ha tautolu a tau manamanatuaga ke he tau matematekelea ia kua tupu ai ke he motu ko Niu Silani. Mo e amaamanaki fakalahi ke fakamafanatia he Atua e tau magafaoa kua fakaatukehe ai ha ko e ha lautolu a tau tagata, po ke ha lautolu a tau fanau, ha lautolu a tau mamatua kua molea atu e tau momoui ke he taha matematekelea ia he motu ko Niu Silani. Ko e tau ekepule ni kua moua e tau fakailoaaga, nākai hohoko mai ai a lautolu ke he magaaho nei, ke he Fono Ekepule, ha ko e tau malolō tino e falu, ko e tau fekafekau fakamagafaoa e falu, hanai a lautolu ia, ko e Lilifu ko Sipeli, Ikipule ko Sipeli, ai e ke he motu ko Niu Silani, ti kua hukui ai he taha ekepule, ko e ekepule mai Avatele, ko Pili Talagi. Ekepule mai he maaga ko Hakupu, fenoga atu ai ke he tau motu kehe. Ekepule mai he maaga ko Alofi Toga, ekepule mai Vaiea, ekepule mai Tamakautoga, ekepule mai Mutalau, ekepule mai Makefu, pihia mo e ekepule mai Makefu. Kua moua e tau fakailoaaga mai a lautolu, kua nākai hohoko mai a lautolu ke he fonoaga he pogipogi nei. Fakaaue lahi mahaki. Ha ko e fono fakamua nei ha tautolu he mole ai e pule fakamotu, manatu ai e takitaki fono ke tuku atu e tau fakaaue ke he tau tagata kua gahua ai mo e fakafita ai ke he tau gahua he pule fakamotu ha tautolu ma e 2010. Fakaaue lahi mahaki ke he tau magaaho kua foaki, mo e limalima auloa ai e tau fakatokatokaaga ha tautolu, mua atu ke he aho futi matini ha tautolu he motu. Fakaaue lahi mahaki ke he tau fafaahi gahua, mo e tau tagata foki kua foaki ai e tau magaaho ke lagomatai ai e tau fakatokatokaaga ha tautolu. Ti pihia foki ni ke he tau tagata he motu kua hohoko mai ai ke fakamanatu mo e fakalilifu ai e aho ia ha tautolu ke he fonua nei ko Sialekula. Fakaaue lahi mahaki, amaamanaki mo e onoono atu ke he tau aho pehē nai i mua, ke tumau pihia ha tautolu a tau felagomataiaki ke he tau gahua ha tautolu. Pihia falu a fakailoaaga kua folafola ai ke lata mo e magaaho nei, ka e fakaholo atu a tautolu ke he ha tautolu a fakaholoaga fono, mo e ko e matakupu fakamua kua hake mai ai he numela 3, ko e tuku mai aga he tau fakatufono fakalatalata ki loto he Fono Ekepule. Ko e mena ia kua ha ha i ai au e lilifu ke tuku atu ke he Ikipule he tupe. Ko e Palemia foki a ia, ke lata ia mo e tau fakatufono fakalatalata ka tuku mai ki loto he Fono Ekepule ke he pogipogi nei. Mailoga he Fono Ekepule fakamolemole, ha ha i ai ki loto he ha mutolu a tau potaga pepa e taha tohi fakamooli he fekau mafiti kua fakamooli he fakatonu fono ke lata ia mo e tau fakatufono fakalatalata nei ne ua. Fakaaue lahi. Tuku atu ke he lilifu he Palemia, ko e Ikipule he tupe. Fakaaue lahi ma e Hataki Fono, fakaalofa lahi atu ki a koe. Pihia foki ke he Fono Ekepule lilifu nei he magaaho pogipogi nei. Pihia foki ni ha ko e tau manatu fakaalofa tuku atu ke he tagata he ha tautolu a kautū ne fa mahani ke fanogonogo mai ke he ha tautolu a fonoaga tuga e he magaaho nei. Manatu ma e Hataki Fono ke omoi atu ke he tau kupu fakafeleveia ki a ia ko e hukui he fakatufono Niu Silani kua hū mai ai ke he ha tautolu a fonoaga nei. Lahi e fiafia ha ko e maeke ke kau fakalataha ai mo tautolu. Lahi e amaamanakiaga he fakatufono he aho mogonei ke kau mafola ai mo ia, mo e haana matakau gahua, mo e fakatufono ha Niu Silani tuga ni he iloa e mutolu. Ti manatu au ke fakaalofa lahi atu ki a ia, mo e amaamanaki lahi au ke kau fakalataha ai a tautolu mo ia, mo e tau gahua ke lata ai ke ati hake aki ha tautolu kautū. Pihia foki ni ma Hataki Fono haaku a tau manatu fakakite ke he matematekelea ia ne kua tupu ai ke he tau matakainaga Niu Silani ne kua nonofo ai he Westport, Pike River Mine. Tohi au ni nei ke he Prime Minister ha Niu Silani, Right Honourable John Key, ke fakakite ha tautolu a tau manatu fakaatukehe ha ko e mena nei ne kua tupu ai ki a lautolu, mo e ha lautolu a tau magafaoa ke he matakavi ia i Pike River Mine. Ha i ai e ha tautolu a tuaga ko e tau tagata Niu Silani, ti lahi e fakamafanatia ai a tautolu, ha ko e tuaga ia ha tautolu, ti vakai a tautolu mo magafaoa laulahi atu ke he tau tagata Niu Silani ne nonofo ai i Niu Silani, ti pihia foki ni mo tautolu. Ti ko e mena ia ma Hataki Fono manatu au ke fakakite atu pihia e haaku a tohi ai ke he Prime Minister ha Niu Silani, fakakite ha tautolu a tau manatu fakaatukehe mo e tau liogi ne kua tuku atu ai ki a lautolu e tau magafaoa ke he tau matakainaga ia ne kua okioki ai, ha ko e lekua ia ne kua tupu ai ke he Pike River Mine he aho i ne afi, po ke aho i he aho Falaile tapu kua mole. Hataki Fono, ai manatu au ke fakaloaloa ha tautolu foki a tau manamanatuaga, ka e manatu au ke tuku atu ke he totouaga fakamua e pepa tupe fakalatalata ma e fatifatiaga tupe lalafi atu, 2010, ke he totouaga fakamua. Fakaaue lahi. Fakaaue. Ko hai ke omoi? Ekepule mai Toi. Fakaaue. Liuaki atu ke he Lilifu he Palemia ke lata ia mo e haau a tau falafalaaga. Fakaaue lahi ma Hataki Fono. Tuga ni he iloa he Fono Ekepule ko e magaaho ne tuku mai ai e pepa tupe ha tautolu he tau mahina kua mole, iloa e tautolu tau mena ne tupu, fai tauteaga fakaofo e Fakatufono Niu Silani, ne kua mutu ai e 800,000 tālā ke he pepa tupe, po ke tau tupe foaki mai ke lagomatai ki Niue. Ti ko e mena ia ne onoono ai au mo e pulega atu ke he Fono Ekepule he magaaho ia, ke tuku mai taha magaaho ke fifili mo e kumikumi e tau puhala ke lagomatai aki e tupe ne kua kū ai ko e 500,000 tālā ke he tau puhala ne kua maeke he Fakatufono he aho ke lagomatai ki ai. Ti ko e mena ia ma Hataki Fono ne manatu ai au mo e fakamanatu atu ke he Fonoaga Ekepule Lilifu nei e poakiaga ia ne kua taute ai au. Ko e mena ke ua aki, manatu au ke fakakite atu pehē nei, ko e haaku foki a onoonoaga mo e Fono Ekepule. Manako lahi ai a mautolu ke taute e mena ne fakahigoa ai e tautolu ko e balance budget. Ti ko e taha kakano lahi mo e mahuiga ia ne manako ai au ke fai onoonoaga a mautolu po ke au nei ke he tau puhala ne kua maeke ai ke fai lagomataiaga ke taute ai mo e balance, po ke fakatatai e tau mena fakamole mo e tau mena moua ke lata ai mo e fekau nei. Ti ko e tau mena fakamua ia ma Hataki Fono ne manatu au ke fakakite atu. Ko e mena ke tolu aki hagaao ia ke he agaaga fakakite he tau gahua he Fakatufono he aho. Tuga ni he iloa e tautolu e tau mena ia ne tolu, ko e good governance, accountability and transparency. Ti ko e falu mena ia ne kua manatu lahi au kua lata he Fakatufono he aho ke fakakite ai. Ti mena manatu foki au ha ko e fakatokatokaaga nei kua lata ia au ke fai hokotaki tumau ke he Fono Lilifu nei hagaao ia ke he tau tupe ne kua fakamole ai ke lata ai mo e tau gahua he ha tautolu kautū, tali mai he magaaho ne fakamooli ai e tautolu e tau tupe ia ke lata ai mo e tau gahua he ha tautolu a tau tagata mo e ha tautolu a kautū. Manatu foki au ke fakakite atu pehē nei, ha i ai foki falu a mena ne kua lalafi ki ai he Kapeneta mo e fakamooli he Kapeneta ne kua nākai tuku ai ke he pepa tupe he tau magaaho kua mole. Ko e falu a fakatokatokaaga ia, po ke tau mena ia ne kua fakamooli he Kapeneta, tuga ia to fakamaama atu au ke he haaku a tau fakamaamaaga kaeke kua o a tautolu ke fakatutala ai. Ka ko e mena lahi, kaeke kua onoono a mutolu